Taga de wo ya. Ade nginyoan lalau cigai tau buat, nega cigai de kabar wa belek sadui. Sabina indok ku de hok na mapi aku kute. Kero lalau ba Jakarta cigai ge caci ku gai. Ku bang inyoan ku gi ayang. Ayang weh ya. Ayang lagi. Ayang, kita ko cigai ade bebelek, ayang? Api ko? Oh, cigai tinget uku. Siapa lu? Siapa lu, siapa lu? Uku ba mokua motor dia. Oh, coa ko indok uku yo. Yuk. Oh, coa ko dapur motor beli ya. Ko mok caci ku. Api uku? Api uku, coa tinget awak nu. Oh, uku ayang. Ha, ayang milik mayang. Ya weh, jadi ko ni ayang, uku kapan kita bertemu? Api pulo ko. Pulo tu ko. Ya Rona. Elek. Coa woi. Bakal sama Wendy ya. Jadi jadi kade ni gai ko. Lah ye. Adi kade ko. Kade kade. Jano si ade jina nini no. Yo gai. Jano jina nini no. Menjadi hok nu lalau ku kamu caca. Usinya. Yo motor indok ku yo, motor indok. Usinya. Motor indok ku ya. Ko sesi ube. Ube ko tenipe ku, ko ko ube. Abis ko, cigai de ge jano hok waris, cigai de ge jano hok tuai, cigai. Teninga aku ko, so ku mani luyen, caci ku dau, mani umur 12 taun ku dapet upan ku mani luyen. Ni asai na ko tu sini ya. Ko aku sini ya. Caci ku abis ko jalo ku jai. Tenipe ku sesi. Penipu ko, ko nada aku. Aku walau ko, aku ni madau ite duai sak. Hok aduk hok ku. Ube sesi ko tenipe ku, ko ni asai na ko. Ni asai gelandangan ko. Gelandangan ko. Bi cukup uku teraniaya selamanya ko inua. Lu bang, lu. Ni ku apa kan? Uku, uku teraniaya na ko inua. Uku mok gajai, uku di kerjo, gajai ku ko mok, najuan uku milo mdek na. Cade ge selek selamonyo tiko yo, uku malas debat ko. Coa ku sini igai. Ko lok ni dang ko lek ko. Gerowak kayang lah. Gerowak. Ijai sebongko mok ko lok ngau kuat. Ijai sebongko.